Par yang hari ini makang papari, beta mo datang kasi kanari. Batamang dudu di sabla ale pung kadera, mau urus sadiki ale pung sengsara. Par yang hari ini karja karas di pelabuhan, yang bapikol sampe tulang rasa mo patah. Par yang hari ini karja di kabong-kabong, yang stenga mati mar seng mau minta tolong. Beta hormat kamong. Par yang hari ini bajual dalang panas, bataria sampe mo putus napas, di lorong-lorong pasar, di muka-muka jalang, di samping-samping swalayan, yang bajalang gendong ana sambil keku jualang, yang dudu gepe poro tagal seng pung kepeng par makang, beta sayang kamorang. Par yang hari ini karja bangunan, tagal ana bini pung harapan. Par yang hari ini jual koran, par bali mama pung baras. Par yang bajalang kilo-kilo jual gorengan, keku di kapala, par yang dapa hina iko jalang, par yang rela seng makang demi ana pung uang seragam, par yang hari ini toma omba deng angin di lautan demi bayar ana pung uang kuliah, par yang tola garobak siang malam demi biaya barobat, par yang hari ini trap beca pica karingat dalam kota demi ana pung uang skola, par yang ojek dari malam sampe pagi par bini pung uang bersalin, kamong terbaik. Par yang ada dudu manangis di dalam rumah, tagal pasangan hidop su kas tinggal. Par yang ada rindu maitua, mar maitua su deng orang. Par yang usaha damai deng laki, mar laki su lari deng orang bini. Par yang ada berjuang di ruang-ruang sidang demi pertahankan keluarga yang dong sayang. Beta mo bilang, kamong hebat. Par yang hari ini ada stenga mati lawan sunyi, yang bolom bisa angka kapala tagal masa lalu paleng barat. Par yang ada sambunyi dari kenyataan karna dapa iko dari rasa penyesalan, yang biking salah mar balong sempat minta maaf par orang yang dong sayang. Beta mo bilang, kamong bisa. Par yang hari ini karja karas di pabrik-pabrik, yang jatuh sakit, bahkan yang mati, demi mo kas tunju kalo kamong adalah manusia berguna par keluarga, par yang hari ini merantau di orang pung tanah, tagal dapa bilang bodo, tar skola, tar bisa jadi manusia, yang nae di kapal polo tas, polo rindu, yang pung ambisi basar harus angka orang tatua pung kapala di negeri, beta mo bilang, kamong pasti berhasil. Parampuan-parampuan janda yang hari ini ika aer mata di jantong, yang seng cengeng cari kepeng pono kantong, yang hari ini seng manja, seng tako hadapi dunia pung jahat. Par laki-laki duda yang hari ini banting tulang par kas hidop ana-ana, yang rela ilang gaga, ilang nama, ilang malu, demi toga yang sarong ana-ana pung bahu. Kamong talalu. Par yang sagala hari bautang di koperasi, yang seng bisa tidor siang, malam, deng pagi tagal pikiran mo lunasi. Karna musti tanggong keluarga pung stenga mati. Par yang su bantu orang dalam kurang, mar tetap dapa kas maso dalam jurang. Dapa tipu deng uang, dapa kas jadi kambing hitam, beta mo bilang, kamong malaikat. Par yang hari ini hamil di luar nikah, putus asa mar bisa bangkit, brani hadapi mulu piso, bisa damai deng kenyataan. Par yang hari ini keguguran, kehilangan ana yang dong sayang, mar bisa merelakan, brani lia beso lusa, yang mampu rubah ingatan pahit deng satu kenangan manis, kamong adalah pejuang perasaan. Par yang hari ini maso penjara tagal lindungi hutan, tagal politik pung perbuatan, tagal hukum pung nubuatan. Par yang hari ini ilang nyawa tagal bela adat pung jiwa. Par yang dapa bunu di jalan-jalan tagal bela rakyat pung keadilan. Par yang ditinggalkan dari laki, bini, anak, keluarga, tagal brani lawan kepentingan. Kamong paleng kuat. Par yang hari ini seng bisa skola tinggi, sistem seng kasi posisi. Par yang hari ini buka panutup meja cuma ada kasbi dua biji, yang bangun amper siang manyapu jalan di kota-kota. Par yang hidop dari angka sampah, yang hari ini su karja karas mar orang laeng yang makang gaji. Par yang hari ini bisa maafkan sodara sandiri, yang mo bantu orang pung susah biar sadiki. Kamong adalah hati yang murni. Kamong adalah manusia yang manusiawi.